سلام سنگتاں، چون شما؟ وش ڈاڈ، امید کناں ہر جا کہ ہستے وش ببات۔ مرچی میں برنامہ ایشیں کہ ما لوٹیں برویں کلانی ءَ ماہی گرگا۔ بچک مچکاں روش جم بکنیں، چہ پشتا پتو متو بشانگ ہم گوناں کہ احتمال است شپا ہم اودا بدارے۔ نی بریں بچکاں مچ کنیں، بچکاں زیریں و رویں دیم پہ کلانی ءَ۔ اے برنامہ چونکا ہے؟ برنامہ ایشیں، امید زیریں۔ او۔ ترکیں ریم چیا؟ اے بریسا، زبیر۔ سمندر ما کو زبیر شمنی ہے۔ گوشتی نہیں ہے؟ وسال چیچی لوٹی؟ منجل لوٹی۔ ہاں۔ مسالہ، مسالہ، یاخ لوٹی۔ آپ نوشابے، موشابے، اچھی چیز بگر در درو لوٹی۔ شما کو چی در کے؟ لوگ اچ نہیں۔ کیا ہے رے؟ پتوی زیر کو؟ شپ دارگی؟ پکا؟ آؤ۔ محمد عبدالحمید جان پتہ ایر ہے، پتو۔ مرچی کے چیلنج ماشما ایشے۔ ماشما ہچ ورگی وسائل نہ برے، یا ماہی گرے، یا شدیک پدا کائیں ملکا۔ شدیک کشی مارا ادھر۔ نہیں ہمشے۔ یا ماہی گرے یا شدیک۔ اے ہم؟ کیا؟ تیل ماہی گرے و نہ گرے؟ بھائی، بالکل۔ تشے گرے؟ نپری داخل شما کہ لوگا شپا، کاری۔ شما کہ شپا روگا ماہی گرے، شما گاڑیاں پر مکنے شر۔ نپرے 10 کلو لوگا کاری۔ ہاں؟ نپرے 10 کلو لوگا کاری۔ اے ہم چے یا۔ سنگتاں، تہار بیتا شپے، ما انگا روگا ہیں، لوٹے برویں کلانیا۔ باز میگواں۔ باز میگواں، اول کلانیا رہے، وتی سنگتاں زیرے۔ راسی اول کلانیا رہتا ہے، شامیر چلگا۔ عبیدہ زیرے، داماما زیرے، میں شکاریا زیرے، سواریاں ایر کرے، کلوزری سوار بے۔ اسٹاپ، کٹ۔ او۔ شریں۔ اے جستاں شمار کنے، اے شما شپارے شکار ماہیگا۔ او ماہیگا، تمہیں تام کشتے شپا ماہیگا۔ اڑے مردم روچا رو شکار نہ تو برے کرتا چار، شما۔ تو چار شپا ماہیگا۔ اگے تا، نگے تئی خاطرہ نگے مرچی آدھی گپے نا، تئی ہاں، شانس نی منی خاطرہ۔ خاطرہ۔ نی منی خاطرہ۔ ہاں نا۔ گوڑا آچا مائے میار نہیں، بلے ہاں۔ شپا ماہیگا۔ تو پارسی بلد نہیں تھی، دیکھنے چلے، صحبت میں کوئی۔ پارٹی شمے سرا یار جان و بشیر، ما ہم شانی رندا لکو کچ ہم دے۔ اتکے دوستا لکو کچ، لکو کچ بازارا شامیر شانی لوگا داما زیرے۔ او۔ سجی ہمیشہ، ہمیشہ۔ دوزی کو پارٹیا۔ بازار تو کا۔ واہ۔ منتی۔ ماہی جان بٹا مرچی آس لوگ۔ ہاں، میں۔ ارے میں ادھر اولاک کی سواری نہ رہو۔ ادھر ما کمان تک لوگ۔ انگو، شامیر، میں پراڈو کجے رند کرو گرا۔ چونے لوٹ جگر۔ ما مدل، مدل۔ مدل 2022۔ 22 در کرنا شما۔ ہاں۔ یاد شمارا نا۔ یاد کرن پروس۔ ارے، شما۔ ٹنڈے برابر۔ کیا ماریا کان نگو؟ یا شدی کائیں؟ یا شدی کائیں؟ یا ماہی گریں ورے۔ منا اتس کن، وہ بسکوٹ ہے۔ ہچ نہ دیرے۔ ہچ نہ دی چیلنج ہے۔ پورا گریں، یا گریں۔ یا انچو شدی کان۔ آؤ۔ تازہ ہمشی بچکاں حرکت کو تو ساعت بعد دائی شپے۔ ما زور دائی نوئے۔ ساعت سیا نشتے۔ ما زور درت کن۔ شما ہمیں تربو۔ نو بندین ٹریفک بیتے۔ بنزین ما کٹا مرچی۔ دے گپ۔ دائی کجا نشتے؟ کئی اترا نے بریسر ہے۔ جنن جگہ جنن۔ ہاں، جنن یا۔ آؤ۔ شما گپاں بلے نا، نی شما تصمیم چی ہے؟ تصمیم ایشی کہ ساعت بچ کن گھومنے ماہی گرگ نبی۔ وای۔ ای گپی۔ ای گپی۔ یا خوارے یار۔ زورا یکا بھی دیانی۔ ہاں۔ تو یہ نا۔ ماہی گوات نیا ننا۔ اڑے لانکی دے تمہیں۔ ماہی گوات ڈن نیا۔ شامیر انشاءاللہ ایک پاس نہ جا رہے۔ بہت ایک پانڈے شما باز۔ واہ، اڑے واہ، منی بیدم بے شیر۔ بچکا، انچوش کہ شما چاروک تے، ما اتکیں رستگیں فاز سرا۔ باز سک مزنیں آپ ہم ریچہ شتہ، بلے ادا دروازگی ہے کہ بانس و شما دروازگاں پیش دارا۔ نی ای کپ پر ہیں، ای کپ پالیک ہیں۔ بلے میں ہمارا ساد گون نے کہ سادن گون وتی داما بگوازیں، نی گڑا مجبور ہیں یک بچکے برو آپ توکا و کرن شامیر جان پیدائی بدن۔ نی بیچارے شامیر روان دے آپ توکا کہ داما ای کپش ببا آ کپا۔ کل طول کانال دام جنے و پدا داما یک دو ساعت ایر کنے، یک دو ساعت بعد چارے چارے کائیں۔ چی بی؟ آو، چارے کار اشتری ہے، اشتری؟ چارے چی بی بلے من یالا نا۔ نگری تو شے؟ نا۔ گری صبر کن۔ نگری؟ گری۔ شامیر تو میتونی. تو میتونی شامیر جان. تشویق. تشویق. شامیر، خبر ہے؟ تو میتونی. دانی آپ ہیں، بڑے ظاہر چیزیں ہیں نا، ہمارے دا آپ ہیں۔ پارٹی ہمشی روگیں کہ شامیر روان بدن آپ توکا۔ ہاں، شامیر جان پدائی دے نا۔ شامیر جان پدائی دے قرار میں واسطہ داما ای کپش ببا آ کپ۔ پارٹی ہمشی داما گشین گا۔ شما یار مائی بارے ما گرے نہ گرے۔ کش کدم؟ کش کدم؟ جامی۔ من سلوار کو نرو۔ جامی، برا، سلوار کش۔ سلوار کش برو۔ بارے گا برانی، لانکی کی بیاری برانی۔ لانکی نہ انی بری نہ دیر بھی رندا۔ نیو دیر بھی تنچو۔ جوڑا یا پر کی دوئے نہ برا نا۔ تو ہی نہ با۔ کدام گونی؟ دوئی نہ با۔ دوئی نہ با، یک نہ با۔ ارے، اسے پیٹ تا آدم کے، اسے پیٹ رکھے نا۔ برابر قسمے وادے برابر اڈ کا۔ اڈ کا؟ اڈ دے چے دا پادی بکا بس۔ خوش بکا۔ بیا، بیا۔ بیا، بیا۔ برابر ہے۔ رموز اڈی کا ہوش برابر۔ ایشی ہم ہے نا، سپرا پتا ہے، سپرا پتا ہے۔ برو۔ سپرا پتا ہے۔ اے شر اِنت۔ شامیر بابا، ہمیش شر اِنت۔ شر اِنت، اڑے ہما برو، ہاں، ہود ءَ۔ برو، تم اٹی نہیں میں۔ برو۔ شوازہ پر کیا بات کو تو؟ اڑے، آرام گور نہ کرے۔ لے، برو جلدی کن۔ جی، مرو سپرا۔ سپرا بیل۔ اڑے گونی شر اِنت۔ تو جلدی کن، مرو نا۔ واللہ باندا چے بلاک کو نا۔ اڑے بابا جول نہ اِنت۔ اڑے کشم جول نہ اِنت۔ جول یا غیر جول؟ نہ، نہ، جول نہ اِنت، جان۔ کشم جان، چپ پہ پرکتی۔ تو شرم مت۔ اشرا کی چاپتے۔ اڑے چاپو گا نا۔ معلوم ہے یاد ہو تو مگر۔ نزاناں چی، اے چی ورا نا، یہ جاگہ۔ سردی اِنت۔ یہ سارا بند تھا ہمارے کتے بک آپ کے ساتھ۔ بکشان نجات دین مجبور۔ مار مار نے۔ نہ، نہ، نہ۔ بل نہ ہو رہا مار۔ گشنتے نا، گشنتے نا، گشنتے۔ شامیر، جول اِنت۔ راست اِنت۔ ہاں، شامیر آ کپیت۔ اود ءَ دام ءَ بندگ ءَ۔ شامیر کمیس بلے کپ۔ او، اے کمیس تو دیر اِنت۔ اے کمیس دیر اِنت۔ ہچ مو شاپے نہیں۔ شما جکر پیدا کے۔ ہاں چا؟ بسم اللہ۔ یہ جنریٹر تو سنا کے ہو؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اے جاگہ اِنت۔ سوئی ہستین یہاں۔ اچھا۔ جی ہاں؟ او تو برتہ نا؟ ہاں۔ ادا نندین؟ ادا نا، اود ءَ رئیں۔ اود ءَ۔ کتا ہو رہا نہیں؟ اچھا، اچھی ٹنگ تو۔ اچھا، روگے کوٹی ءِ توک ءَ۔ لا إله إلا الله محمد رسول الله، بسم الله الرحمن الرحيم. ہو۔ ساعت 12 شپ ءِ پارٹی لوٹیت دومی دامے کہ آرتہ کہ میگو ءِ دامے آمادگ اِنت۔ لوٹیت دومی دام ءَ بجن۔ پدا، پدا ہاں، پر آئی۔ اڑے برے ہما دام ءِ سربند آ نیمگ ءَ اِنت۔ تو یعنی سربند کمرو۔ جلدی کن، دیر بی گوشت چی۔ برو نا۔ او۔ وای۔ اڑے ساعت یہاں گپتے نہیں شما پر کو۔ ساعت نیش۔ جست کو۔ ہو۔ تو آپ ہچ وڑ ایر نہ کپئے۔ اے آخری گپ اِنت۔ آخری خواہش تئی ہمیش اِنت۔ آپ ءَ ہمیں تو بابا بے ایر کپ۔ من ایر نہ کپاں، واللہ اڑے ما تو چو بزگاں۔ دردیں قرآن ٹیکن و رضا۔ بزگاں۔ بس کم دن من ایدے شر نہ کم بات، مب ترشت ٹیم سر ورگ۔ ما چو سیر ما چچ وارتہ، سوپاری سامان لگا۔ کرن وستے ایر برے آو تو ساعت دوزیں۔ بر ساعت دو۔ بر ساعت دو۔ بر۔ کارچ ءَ بدئے منا، من وت ایوک رواں کا۔ دو منا گو۔ من ایوک رواں۔ ایوک نا۔ من تو دو ایر، زانئے چطور اِنت؟ من ایوک رواں۔ زانئے چطور اِنت؟ گوش کن۔ میری پیا دے۔ کلوز رنگ آواز چش روگ ءَ، یکے سیٹ کا پشت ءَ چی، بری تی مانا نا، آنے چو مانا نا۔ دار مست۔ مست۔ زانئے چی کنئے؟ رہے چوستے ایر۔ نہ، زیادہ کشاں۔ گڑا ہمیں کشگ ءَ نا، نگہبان ہست اِنت۔ کار، مہ بی مئے چکرے جتہ، ٹپ کریں گاڑی چھتر۔ یعنی چی لوٹیت؟ کارچ لوٹ۔ اچھا، اچھا، شر۔ وہاں پر لوگ ہیں نا۔ اے پارٹی اِنت، شو اللہ حکم۔ تیرا موافق ہے، ساعت بیار۔ اگاں گرک بیت نا، ہاں۔ قرآن پر کوٹیا چکا شا گجرا لوٹا ہے۔ ہمارا بات پاس گئے بیچارے۔ برو قسم میرا۔ ساتھ ہی بس دوسری۔ ما نشت یا دو شت کو؟ ماشت مثلا امرا نہ اِنت، ما پچے نہ یار۔ ہاں؟ پچے نہ یار۔ گاز ءِ ماشین چیا؟ چے رند ءَ گپت اِنت تا چے؟ پیالہ۔ ما چک درو آگاہ اتاں۔ ہو؟ ہو۔ مگہ مینے۔ اے نہ، نہ، اتکہ۔ اے مینے ہمودے انگہ۔ پارٹی آتک۔ پارٹی بھائی ساتھ وہ مارے نا۔ ہوشت، اے! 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 اخوی! اخوی! چی بی؟ آشنا۔ ساعت کو؟ ساعت و۔ بلائے۔ پارٹی پھر سے پارٹی کرے گی تو بیا بچے۔ وائے۔ راست بگو۔ سچ گوش سر۔ آئی ءَ نہ گئے؟ ہاں۔ دگہ کنگ مرم شڑک۔ چیز دی؟ مشیر نہ نا۔ انا لاپ دے مچ تیرے گوست جی۔ وائے۔ بارگ ءَ چے صورتے شو۔ پیسہ۔ پورا شو۔ صبح یہ نہیں باندا چہ سر اِنت۔ پارٹی ساعت۔ ساعت چرچ تو رو۔ چیکی، چیکی، چیکی۔ برو ہما سر ءَ۔ یعنی یک نفر میاں اودے چا۔ یک آیا اودے۔ ایشی یار جانے۔ ساعت چنت گوش گپتہ۔ یک ایشی۔ کذا بیگا پر۔ ایشی چہ بارگ ءَ۔ کانال ہے نا؟ ہاں۔ امید کانال ہے، بر، کیا؟ یواش، یواش روان کریں۔ براڈی کا۔ نقشہ کشا ہے، چو۔ یہ چو مائی کے اندر ہوگا نا؟ ہاں۔ یہ مائی کا ہوگا۔ ما شما دام ادھر چیر کتا۔ ہاں۔ مائی کائیں دا، وہ دام چیر کتا بچ کر رواں یہ کرا۔ مائی پشت نرو۔ دام ایشی دے۔ ہاں۔ نی رواں اشتو کا گندہ یو اشتو۔ رواں گوزان رواں درو۔ ہاں۔ ما شما داما کاشیں۔ اشتو کار چنگا مان۔ پارٹی انگا درگیر ہیں شما۔ ایشے کار لڑتا۔ دام شمشتگان۔ دام حتماً مائی گا دام شمشتگان۔ واہ رے واہ۔ او۔ اے چوچیں وا۔ چوچیں پارٹی بست۔ نی۔ چی؟ سارمی جو۔ سارمی جو۔ کشی نہیں نوڑا۔ یو مرتگی نہیں ات کا۔ ہاں؟ ہاں۔ ہاں۔ ریکو۔ پیچھے ماں یہ۔ ریکو۔ داری، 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 داری۔ سارمی۔ رنگ سارمی۔ سارو ہے۔ ہاں۔ سارمی چکے۔ کیا اس نے نگے؟ ہاں، بولا ہے۔ برابر ما گرو کو ہم اسی۔ سائے روچ شمار بس ہیں۔ سارو؟ او۔ ای مائی سکوش۔ نا، کش کن، کش، کش، کش۔ شو؟ ہاں۔ ہے نا، گلو ہے نہیں۔ بولا ہے استاد۔ بولائے، بولائے۔ بولا چی ہے؟ بولائے، مال ہمیشہ ہو۔ ہاں؟ او، بچہ، مال ہے، مال۔ اوری مائی گو ہمیشہ ہونے والا۔ ہاں۔ چار پہ یار۔ راو دو، راو دو۔ ارے، صبر کے کاشی نہیں ہوئے، صبر کا۔ صبر، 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 صبر۔ پارٹی شکار کتا۔ مزان چیئے کو مگو مائی بیان شتر۔ بلائے شام بس شمارا۔ شر شام درت، تو شام ساعت 2 ہے۔ سلام علیکم۔ پٹی مائی گے۔ انی تئی ساعت اے لحظہ شکار میں شام۔ دو ایشے۔ دو آئیں، لاتی ایشے۔ لاتی ایشے۔ اگر شام پولک۔ بلوچی شنتے؟ بلوچی شنتے بلوچی؟ آتے مائی کا دلاؤ، ضرور۔ روش تال دادن ماهی. اول ماهی رو تکه می‌کنی. نه، اول تال می‌کنیم، گنداش می‌کشیم. اول گنداش کشیدیم، بعداً تکه تکه می‌کنیم، بعداً تو کڑاهی می‌کنیم. پارٹی ہمشا ماہی ما شوشت، لاتی شوشت، لاتی بوده. نی لوٹیں برویں کوٹا، ساعت 2:30، ساعت چچکے بارے. شام اڈ کنی، تازه. اے مور، لایت. دار ندار میں ہمشی. دار ندار ہمشی میں. اتکی مرزا. اسی رنگا وپتا. ما کم وپسا. چی؟ رندگے؟ سلام، سنگتم دین ششتم. گپ ہمے بی دوشی. ما بے شام وپتے. خیر، ماہیگ ءَ، بلے بے شام وپتے. ما ساعت 2 ساعت شپے گپ. نی جاگہ ما اتکے چا. بلے جاگہ توضیحات شما دیاں کہ جاگہ کجی. آہ، واوش تازہ پد کے. ہاں، تو چی فکر کتا؟ دوشی فکر کتا، مشتے تا کولگر بیت، پشام بی، حلوا بی. بلے گپ منی پدا ما شما ہمشام وپت. ادا کلن مزار پرورش میگو یا ما مدگانی پرورش جاگہ بلوچی توکا. نجات دیاں، یہ مزرعہ جند کہ دا غیر فعال، بلے آ کپ آپ مانی فعال. آ کانال ہے، کانال ہے کہ وتی دام جتا. اے ہم بچکانی ورگ جاگہ. شدا ہاں زور ما با. اے مئے دوشگیں کوٹے بیتا کہ من شپا داشتا. دوشی من 2 ساعت گشتا نہ وپتی. آ وڑ سر من واپس کناشتش. رندا وپتیں، گودا گجر اتک، من پادی کو. رندا وپتیں، ہمشہ صبح بی. سیا ما وقت اتکیں، چار سیا اتکیں واپس کو. ساعت 12، 11 ما وامی دان اتکیں رستگیں. من دوشی 1 ساعت 2 ساعت گیشتر واب نشتا، سنٹی دا نشتا. شما یا حالا؟ ما یک دامہ گپتاں. 100 درصد. واہ، یا چکی گپتے. 100 درصد یعنی. خرچنگ خوشمزہ. ہاں؟ خرچنگ خوشمزہ. اے ہم چہ کانال. چاپ وش پیدا کہ ماشاءاللہ. میں شمارا اے کانال بارے کم وہ چیز بھی گوشوں. اے کانال آپ چہ دریا اچ کئے. دریا یک، دریا نیمشت کئے تے. اے ہم کانال کشی. جازما دسا بنی آپ ریچ و چی؟ آپ بلوچی چی جنتے جازما دا؟ پر ریچا. پر ریچا، یہ پر بھی انتی و شناخت در کے ڈننا. وہدی کہ آپ پر را کئے، ادھر چکا انتی، یہ دروازے گنجا. اے دروازگ کہ آپ یک طرفے کناں. یعنی آنگوش آپ کئے چنت توکا، اینگوش کہ وہدے لوٹی آپ برو آ کپی دروازگ بند بیاں. و اتومات بند بیاں، چانی پچاں چا. انی کلانی ستون جال اتکن کہ آنگوش آپ پیدا کش توکا. بلے وہدے کہ چہ سورگاں چا. وہدے کہ لوٹی آپ بند بی، وت رواں برز. اے رواں برز دروازگ بند بیاں. گڑا اینگو نئیلا کہ آپ جلدی حالیک بی، گڑا آپ دیرتر حالیک بی. مئے داما اے چا؟ چی؟ آ چی کہ مئے داما جاتگا. زبیر آ آکا پچ کئیتے، ادے بوجی تھی ما چیک کے تو برو. اے دام کٹے شما آئی تو بگرشتم. 1 کلو سائی. چی هست؟ چارے بارے اے دام چے کتو. نغت نہیں کھائے۔ ہاں، اے لوگ چوشے نا. کرکر نا. اڑے چوشے مائی گے. دراجے نے. جنتے؟ وای. وای. باقی دپی کن. الے، چی گپتی؟ چی گپتی چا؟ چا گپتی چا؟ گپتی جانکو. دبہ بس کیا؟ اینو. دست دیم مکنی گڑا وارتی ہم پشت داری ہو. نہ، نہ، نہ. مکہ، مکہ، اے، مکہ، مکہ، مکہ. تو منا ترسین گئے. برو جلدی کا. جلدی کا برو. ارے مار مار کے رہا تھا پہلے. بیاری. دور، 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 دور سے چک. قسم ہے، قسم ہے، نہ کرے. زمان، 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 زمان. اشتی دیا. زمان، زمان. زمان، زمان. اینو. مکو بندے. بچو. برو، آپ تو گاٹ کر دی بے۔ اے مارو والا بغیر گپ مہ جن۔ ٹکی کنی وار کو ٹکی کنی۔ ہزار مان نے۔ چاری۔ دوشیگیں چی نہ گپتنگا؟ نہ گریں ہمدا۔ گریں نا۔ گپتے، بلے شما دوشی کہ خراب کتا نا، شما دوشی کہ مشکل گپتے۔ دوشی شما چار دانہ چوشیں گپتا۔ ایشاں ماہیگ نہ گوشیں، گلو۔ آ کہ ناودائی وزاں، انچو نہ شمئے؟ اناں۔ پٹیاں؟ اناں۔ بوچ بڈا جتا۔ بیا کم دے پول باریں۔ میلے اتک ماہیگ باریں تو بوچ بلاہیں ٹار۔ سنگتاں، انچو کہ شما چاروک تے متاسفانہ اے چکری مئے شکار پیل بیت ماہیگ ءِ۔ شی میگو کم بو۔ چی کتا؟ گپتا۔ گوں اے ماہیگ ءَ اے ساعتا۔ کجے؟ چوش۔ نی ما خیر ورگ ءِ واسطہ وتی ماہی گپت۔ بوچ پر نہ بیت ماہیگ ءَ۔ وریں کہ چیزے وریں، دو شام نہ کتا۔ دو دانہ بوچ بلاہیں ٹر گون انت، بوچاں پر کنیں، پر کنیں نا۔ چے پر نہ کنیں؟ نی ناری کنیں، چکیں ملک ءَ انشاءاللہ۔ انچو نے؟ بالکل، ہمے وڑے۔ ما رستیں کوٹیانی کرّا۔ اے ماہی گپتی کی؟ اڑے جان لے روٹ جو بس۔ اڑے ورق پس ورے جان دے نا، رائے تو کان۔ اڑے آپ سارے۔ بالاخرہ پارٹی وتی شام ءَ رست۔ شام چٹنی کرے۔ 4 ساعت نہ، بس سائے ساعت ہے، ٹھیک ہے؟ سوارگ وریں، سوارگ ءَ۔ توار پر ما۔ بالاخرہ ما وتی سوارگ و شام کت۔ لوٹیں بریں ملک ءِ نیمگ ءَ۔ سنگتاں، مئے پکنک کٹ ات۔ دگہ ما لوٹیں برویں وتی ملک ءَ انشاءاللہ۔ پارٹی ماشین ءَ سر پٹی۔ تو ماشین ءَ عیبے کپتا۔ ماشین ءَ چار۔ اصل ماشین چون چوشے وا؟ بیلی میں اوجی نہیں۔ وائے نہیں وا۔ چی بیشی؟ پتا بنی پتو ایری نے۔ قسم۔ ہمشی تو تاریخ دا۔ ماشین اپترنگ ایشی ہم بس۔ شوقی ماشین۔ برا شاید دس جتا تی بڈا۔ چل نہ بگے۔ اچھا۔ ساعتے، ساعتے، مشکل نے، پریشان مکن۔ مشکل ساعتے۔ ساعتے، جلدی آ۔ اچھا۔ اچھا۔ بس بند بی۔ اے چونیں مزاکے؟ چالو بند بی چیا؟ نظر کو بچکاں۔ لیکن نظری ماشین پدا۔ باتری ماپ نہ ہوتا، اچھا۔ زنگ بجن گجر سر۔ سائلنٹ بجنتی۔ آپ نے، شمارا تو کچھ نے۔ آپ مارا گون انت، آپ ریت کر۔ اچھا، لیکن نوکیں اتفاقے سرا کپت۔ استاد بانگو، تیرے مرچی ما لوگ ءَ نہ رسیں، نہ رسیں، سر نہ بیں۔ لوگ وڑا نہ بی۔ اے چونیں مزاکے یار، ماشین بند انت۔ ہاں، اڑے، جاؤ سر، نہیں، نہیں۔ تے یار۔ نی چی کنیں؟ آپ بھی چالو، بند، مان چالو، بند، چار دے پانا یار۔ بیرو بورتا۔ اندر داری۔ منی یار انگا یک دو وشی نکنیں، انگا مئے سفر ہست۔ بریں لوگ ءَ رسیں رندا وشی کنیں۔ آوان گارنٹی نے۔ اول روچ ءَ گروپ گور بیتا مزان منی چی بھی کٹک بون ہمیں۔ پانچ سیر سیر شاپ شاپ۔ یار اوشت واجہ کار دیم کرون پروش۔ برابر۔ پچیس آپ پروش گاڑی ءَ را۔ شما سال چی کن دوشن سال دوستا؟ ما جائے دوستا۔ ما جائے دوستا۔ پچ گت جاگا ہے چی؟ ہمودا دور دیتی۔ ما جاگا پچ گت دور۔ بس حال گئی دی۔ بس حال ہی دین نے۔ ساعت ما دور داتا مو۔ کدش برو دیگش؟ آرا بیاش میں مانو دی۔ دیکھ وارتی۔ شیشتی؟ برو تو وزیری۔ بس ترا چون انت؟ کلچ شو؟ نہ رستے۔ یار چون انت؟ پدا سلام آتی۔ مخاطبہ یا جی۔ پدا ما اتک سلامتی گوں وتی، ہمیں مصیبت۔ دگہ ماشین ءَ عیبے کپت۔ دل پر کلچ شو؟ ہاں؟ کلچ شو دل پر؟ قسم کلچ شو۔ ماشین بند کو چیا؟ من گوں دندہ ءَ کہ چالو کنانی۔ دندہ تو کجا، ہچ مزہ نے۔ سلپ تو مجا۔ دندہ جا؟ ہچ نے۔ سلپ نہ جا۔ سلپ نہ جا۔ لنڈی مار، مار، بٹ مار، مار، نو۔ کجی نو، را کجی نو۔ شامی۔ اڑے جلد بس دے لوگوں پہ اڑے مٹو۔ شامی رستہ مزہ یولنی دیں بیا۔ اور سو دے دنتا نہ اور کے۔ دنتا نہ اور کے۔ ماشین ءِ کلچ نے، کرونی پشت دراتکا، اسٹارٹ نہ بیگی۔ دگہ دی ساعت ہمیشہ۔ ماشین پہ لوگ ءَ رو۔ نہ، کلچ نے ماشین ءَ۔ ماشین چرا چالو ہے چی؟ استاد، اڑے ما پوپ دکا تنگ داتو، ما دکا داتو سر تو۔ برے، دور بتا۔ دکا دے دی۔ دکا دے، دکا دے دی۔ دکا دے۔ کلچ ہے انی؟ باقی سوار تو سوار رہتا، سوار۔ بشیر بیا۔ بشیر، بشیر پاس کر۔ بشیر۔ ماشین ءَ استاد لگا۔ سوار، ماشین ءَ سوار بے۔ سوار، دیکھ، دیکھ، سوار بے۔ دیما سوار بے، دیما سوار بے۔ سوار بے۔ سوار بے۔ یار، چونیں مزاکے یار۔ مئے ماشین سر گوشت پرام گوشم کلچ نے، پشت کرونی سستا خراب انت، ہاں نا، اسٹارٹ نہ جان۔ کلچ ہم نے۔ کلچ گوشت۔ یک کلچے۔ دارا نے۔ ہاں؟ در بس نے، سلپ بجا، سلپ بجا۔ سلپ بجا۔ سلپ بجا۔ سلپ نہ بو۔ اے چا، اے وائل ہے۔ اے بھائی، اب اش کمر۔ ما اوشت نہیں، ہاں، برو، بچہ دیما دیر آتی۔ واہ۔ ارنو۔ بچکاں، اے مئے قصہ کہ امید کناں شمارا پسند بیتا۔ ما وتی ماشین ءَ بالاخرہ راستے سر بیتیں، بہ ہزار بدبختی و مشکل۔ بلے ہمینچو بازیں کہ مارا سری کانچتری۔ اگر مئے فلم شمارا پسند بیتا و اگر لوٹے کہ دیمتر چوشیں ولاگ شما واسطہ اڈ بکنیں، گڑا ضرور مئے فلم ءَ وتی سنگتانی واسطہ دیم دیتا، کلوشتے لائک کنتی، سبسکرائب نکتا سبسکرائب بکنے۔ زنگولیاں بجنے کل غضب ہے و وداری بیتا، مئے دگہ نوکیں ولاگے۔ منتوار چہ شمارا۔ جمپی۔